Alura, dopu un pò de temp, sun turnà a Türin de per mi, perché l'è una cità bela che vöri visità e dunca sun vegnü chì a Türin. Però, ma scüsa un mument. Simon, ma quanta... Cerea. Ma ti... Cerea, come l'è? Ma ciao. Ma te si a Türin, ma pödii dìmel. Ma ti, ma stai tüt el dì a Türin? Còsa ch'it fase ti a Turin? Còs i fon, mi i son turinèis, d'Orbassan. I son d'Orbassan, i son d'Orbassan. La prima sintura, ma la prima sintura a conta ancora. Sì. Dioma ch'a l'é già la sconda, përchè la prima a sarìa Beinasch. Alura, però disem che te si türines un pò, va ben, d'acord. Va ben. L'è come quei de X che disen de vess de Y. Ma, scüsa, fermo. Ma guarda chi gh'è. Ma guarda chi gh'è. Ma ti sei così cattivo. Ma non si grava. Ma l'è una roba... Che si incontra... Guarda chi che l'è. Ma guarda che mi sun propri, sun propri stracuntent. Propri i cas de la vita. Ma te... Vabbè, ma mi seri dré a turnà a la stazion chì de, cosa l'è? Porta Susa. Porta Susa, che l'è famosa, Porta Susa, l'è famosa. E incontri dü di me amis, tra l'alter quei, vün che l'è quasi de Türin e vün che l'ha vivü a Türin. Sì, alura, in effetti, scüsì, pödevi anca dì che vegnivi anca a Türin, in effetti. Da bon, la vira ch'a ven, dimlo për piasì. Me spias. Però a la fin vedi che el cas porta a incontràss, dunca. A Porta Susa. A Porta Susa. Perché chì l'è l'ambulansa per la batüda brüta. L'ambulansa perché l'è una batüda talment bela che... L'è mort l'umorism. A l'è mort. Ciao umorism, ciao. El bon umor. Vabbè, alura, insoma, come dì, la fortüna l'è sempre bela, e però mi purtroppo devo andare via. A toca ch'it vase. Insoma, pen-a ancontrasse e dovoma già salutesse. L'è una roba cürta, ma bela. Alura te salüdi. E salüdi anca vialter perché, me racumandi, pensì ai cas de la vita, quant l'è important. Ciao. Ciao.